Nah, kita sudah sampai di kantor sekretariat PWI Kalteng. Nah, jadi hari ini kita istirahat di sini dulu lah. Nah, jadi sebelum main kita di sini dulu. Nah. Nah, ini kita ketemu lawan salah satu pemain dari Kalsel. Pakacil, Pakacil. Nah, ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, batamuan pulang lawan Pakacil Didin. Apa habar pian? Kula, mamarina, wan dangsanak barataan. Nah, mudah-mudahan sehat walafiat lah. Nah, nang lagi garing, mudah-mudahan lakas ampih, lakas wigas, lakas sembuh. Nah, nang lagi bausaha, bagawi, bahuma, nah, badagang, mudah-mudahan barajakian haja kita barataan. Nah, kamana kita balalah hari ini? Hari ini Pakacil Didin handak balalah tajauh sedikit, talanjar sedikit. Hari ini kita handak bajalanan ke Palangkaraya. Nah, lawas Pakacil Didin kada ke Palangkaraya nah. Nah, hari ini Pakacil Didin bapakai baju main bola. Kita hari ini handak main bal di Palangkaraya. Nah, lawan bubuhan kakawanan PWI Kalsel, Persatuan Wartawan Indonesia Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, handak main lawan bubuhan PWI Kalteng lah. Kita berangkat menuju Palangkaraya hari ini lah. Kita handak sparring partner atau main bal, nah, lawan bubuhan Persatuan Wartawan Indonesia Provinsi Kalimantan Tengah. Nah, kita hari ini menggunakan bis ampun Pemko Banjarmasin. Nah, ini kita. Nah, ini kita start dari gedung PWI Kalimantan Selatan yang ada di Jalan Lingkar Utara, Pangeran Hidayatullah. Nah, Banua Anyar lah. Kita ni mencari paluh aja, yang penting istilahnya main bola ni mencari paluh lah istilahnya. Nah, kada jua mencari menang, bila menang syukur, bila kalah ya bersyukur jua kita. Nah. Nah, ini pemain tim PWI Kalsel. Nah, ini ada pemain-pemain yang semalam pada tahun 2024 semalam merebut emas di Pekan Olahraga Wartawan Indonesia Kalimantan Selatan. Nah, kita akan main di mini soccer aja ya. Nah, tuh. Nah, ini ada beberapa pemain, tapi yang lain, pemain yang lain bawa mobil sorang. Nah, ini. Nah, siap. Nah, ini, nah. Nah, ini. Nah, ini dua pemain andalan kami nih sebenarnya. Nah, di usia yang masih cukup, apa, jurang tumbuh, fit di usianya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sujud karendem malempang. Adil ka talino, basengat ka Jubata, adil ka Jubata, basengat ka saruga. Arus, arus. Arus, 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 arus. Nah, kita sudah sampai di Bundaran Kapuas lah. Jadi untuk ke Palangkaraya kita lurus. Tapi kalau handak ke kota Kapuas itu belok kiri. Nah, kalau belok kanan itu ke Palingkau. Nah, jadi Kapuas ini salah satu kabupaten yang luas di Kalimantan Tengah. Nah, bahkan sampai ke daerah Barito Selatan sana, ke daerah Buntok sana tuh masih ada perbatasannya dengan Kabupaten Kapuas ini. Nah, Kapuas ini jua digalari kota air. Nah, entah apa itu kota air tuh, berarti kan banyak banyu kira-kira lah. Nah, itu. Nah, bahari Pakacil Didin ini pernah jua waktu lagi halus bagana di Kapuas ini, jadi karena kuitan kan begawi di daerah sini. Nah, bahari pernah begana di Lupak, pernah di daerah Palingkau sana tadi, pernah di kota Kapuas, daerah Jalan Melati sana. Nah, kita ambil jalan sinilah untuk ke Kapuas nih. Nah, lurus saja, nah, umpati jalur ini lah. Artinya orang yang biasa ke Palangkaraya sampai ya biasalah jalan sini ya kan. Nah, di sini dulu di sebelah kiri ini ada terminal Kapuas dulu bahari. Wayah ini perkembangan kota-kota di Kalimantan Tengah cukup bagus, nah, termasuk Kabupaten Kapuas nih nah. Nah, di jalur ini aja nah bagus nah, ada lampu kanan kiri nah, model kaya gapura nih nah. Wah, bagus banar nih. Kalau malam, wah, mantap banar lampunya pinanya nah. Nah, kita ni menuju Jembatan Pulau Telo. Nah, Jembatan Pulau Telo ni kenapa dingarani orang Jembatan Pulau Telo? Karena ada tiga pulau di parak jembatan situ, sehingga dingarani Jembatan Pulau Telo. Nah, ini tadi nah, nah, ini gapura selamat datang di Kabupaten Kapuas. Wah, bagus banar nah. Nah, kada jauh lawan Jembatan Pulau Telo ni tadi nah. Jadi hari ini perkembangan kota-kota di beberapa kabupaten di Kalimantan Tengah cukup bagus, cukup, artinya pembangunannya cukup pesat lah. Ya kah? Nah, karena lawas sekitar setahunan lah Pakacil kadada lewat sini nah. Jadi ini sudah anu. Nah, kita sudah sampai di Jembatan Pulau Telo tadi lah. Nah, ini Jembatan Pulau Telo ngarannya. Nah, sebelumnya tadi kita sudah melewati Jembatan Pulau Petak. Nah, penyeberangan daripada Anjir ke Kapuas itu tadi ada Jembatan Pulau Petak. Kalau ini namanya Jembatan Pulau Telo pulang. Nah, di sebelah kanan di situ ada tiga buting pulau. Ya, itu yang disambat orang Pulau Telo di situ. Tiga, artinya tiga pulau lah. Nah, tapi ini masih dalam wilayah Kabupaten Kapuas. Nah, turun Jembatan Pulau Telo ini kada lawas kita akan badapat lawan nang ngarannya Kecamatan Basarang. Nah, kita meluncur dulu ke Palangkaraya. Nah, pada saat ini masih berada di Jembatan Pulau Telo, Kabupaten Kapuas. Nah, sampailah kita di Kecamatan Basarang. Nah, Kecamatan Basarang ini terkenal dengan transmigrasi dari Pulau Bali. Nah, rata-rata mereka yang bermukim di Kecamatan Basarang ini adalah transmigran dari Bali. Nah, mereka beragama Hindu. Jadi yang menariknya di kanan dan di kiri ini wadah penyembah, sebagai wadah bubuhannya sembahyang. Nah, ada di kanan kiri nih. Jadi ya ibaratnya ada yang menyambat di sini Balinya Kapuas lah. Nah, di sini nih kira urang menyambat. Nah, jadi banyak saudara-saudara kita yang transmigrasi dari Bali di daerah Basarang ini yang beragama Hindu. Nah, jadi di setiap rumah bubuhannya ini, di muka rumah pasti ada wadah penyembahyangannya kan. Nah, itu. Nah, selain daripada itu, Basarang ini jua terkenal lawan kanas. Nah, jadi orang kanas Basarang aja. Wah, itu mulai bahatan bahari tu kanas nyaman di Basarang ni, manis, bagus, gonol-gonol kanasnya. Nah, itulah. Jadi kalau kita lewat sini handak ke Palangkaraya, pasti telewati nih Kecamatan Basarang. Nah, itu. Kita ikuti lagi perjalanan ni lah. Nah, kita begamatan, nah, mengikuti perjalanan Pakacil Didin ke Palangkaraya. Nah, kita di rest area nah, di Langgar Anor, Desa Gohong. Nah, jadi sementara bubuhannya, nah, ada nang mengopi, ada mentol dulu ya kalo. Ini perjalanan nang tejauh sedikit, jadi harus ada nah yang bersetop-setop setumat, ya kah? Nah, ini di sini habis turunan jembatan Anjir apa ngarannya situ tadi tuh. Nah, biasanya memang di sini orang yang santai-santai, bisa mentol dulu kan. Nggak bisa beristirahat, ada yang handak istirahat ke WC dulu, ke toilet gitu. Setumat, nah. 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 Ini bisa mengopi aja? Bisa dong. Oh. Tapi kopi dapur. Oh, ini rest area lah. Jadi, Ikong ya lagi nih. Urus tongkang oleh. Hah? Urus tongkang. Batu naik kapal. Minta di jalan dah tongkang tadi mau dimatiin bagi motor juga lah. Tapi sudah jalan nih. Jalan. Tahu aja tadi itu. Oh, ya. 17, ya. 17, ya. Ini kapten. Ya, anu, katanya apa-apa aja lah, Jono. Sampai main ini jangan. Ya, di dia tuh. Di dia tuh. Jadi ada dah pemain, tenang aja. Kita mau latihan aja. Ya, dia ada 10. Iya, masukakan supaya kada tapi diserang urang. Bang Beben, undang ketua. Ketua tuh jua sambil basuh tangannya ke belakang. Nah, imbah kita stop di rest area tadi lah di Desa Gohong. Nah, kalau biasanya memang orang ada stop di sebelum, di masih di Pulang Pisau, di Candi Laras kah? Nah, rumah makan Candi Laras biasanya di situ jua orang banyak stop be-rest area. Nah, kami di bakasininya lah, artinya batarus sedikit lagi. Nah, jadi kita lanjutkan perjalanan. Kita sudah sampai di Tumbang Nusa. Nah, Tumbang Nusa nang jembatan nang panjang nih. Nah, artinya kalau ke Palangka pasti harus lewat sini, ya kah? Nah, dahulu jalannya kada kaini bahari. Nah, jalannya artinya di bawah, karena jalannya rancak banjir, kada kawa dilewati, harus pakai feri pulang. Nah, lalu akhirnya pemerintah membangun jalan layang nang kaini nah. Nah, kita sudah sampai di kantor sekretariat PWI Kalteng. Nah, jadi hari ini kita istirahat di sini dulu lah. Nah, jadi sebelum main kita di sini dulu. Nah. Nah, ini kita ketemu lawan salah satu pemain dari Kalsel. Pakacil, pakacil. Nah, ini. Din, video, Din. Ah, video. Nah, ini. Nah, ini salah seorang pelatih kami nih. Beliau ini berpengalaman di persepakbolaan nasional dan lok. Aduh. Tolong wawancara anu dulu. Kayak apa kita hari ini rencananya permainan kita? Silaturahmi aja. Oh, silaturahmi. Oh, ya. Ah, yuk. Ubahnya maunya. Ini ulun lah, Bang. Ini ulun lah. Ini. Ya, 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 foto, foto, foto. Pesa sama anu. Sama Oni depan, depan. Yang anu, sana dulu, yang anu. Sana. Anu, anu. Isun Robi kan aja. Robi nanti, Pi. Ah, Ison, Ison. Ya. Siap, sip. Ini tadi. Oke, Pin. Ayo, yang belum, yang kada main lo, ayo. Eh, yang keluar lo, keluar lo. Jangan masuk ke dalam, orang main. Kadek, kamu kada sakit kan, Bapak? Bang, sorang. Aman ya, main dulu. Cuman santai aja dulu. Menang gitu malah. Sama-sama, sama-sama, Nas, panggil. Lawannya jangan diam. Hadapi. Hadapi, naik. Tuh, depannya. Muncul. Sama-sama. Jangan balik lagi. Bolanya. Nah. Ya, dia puas. Saya juga kebanyakan main sih. Nah, ini bujur, coach, nah. Bang. Ini pelatih, Bang. Nah. Tarik kah? Jangan diambil, jangan diambil, dibayangi aja, bayangi. Jangan dikarus, jangan karus lah. Lain jua ja payan, coach, lah. Sur. Nah. Itu harus pakai tenaga dalam kah, coach? Apa, Ben? Kada. Ini kayak apa nih? Coach merangkap anu. Nah, bagi mau ini terlalu. Ini, Bu, ini tanggung jawab seorang pelatih. Mantap. Ada Bang Am tadi dah. Yo. Minta videonya. Puas. Ini, Cok. Oke. Lapangannya bagus. Mantap lapangannya. Stop. Yes. Tapping kiri. Tapping kiri. Stop. Ih. Balik, balik, eh, balik. Kacung, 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 kacung. Sat, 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 sat. Up, up. Ayo, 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 jangan barabut, jangan barabut. Bola mantul, bola mantul. Kiper siap. Eh, timbul borong aja naik nih. Bah, alam pada borong. Udah habis kah? Janganlah. Siap, makasih banyak udah main. Langsung bari muar mana, Bang? Mantap. Makasih banyak, Bang. Iya. Udah bailang, Bang. Nah, sudah berakhir pertandingan hari ini, persahabatan hari ini. Jadi alhamdulillah dengan skor 5-4 untuk kemenangan PW Kalsel. Siapa? Saya. Wah, woi. Mantap, kawan-kawan. Ya. Sorry, Mas Tri. Siap. Sorry. Masih, Bang. Bang. Nah, nih. Tuntung sudah. Nah, jadi terima kasih nang sudah melihati, menonton video Pakacil Didin ini sampai tuntung. Terima kasih nang sudah mensubscribe, melike, mengkomen, men-share video-video Pakacil Didin. Lah, nah, sampai di sini dulu video Pakacil Didin yang hari ini kita bermain bola persahabatan lawan PWI Kalimantan Tengah. Nah, sekali lagi terima kasih. Mudah-mudahan kita sehatan haja barataan, mudah-mudahan kita barajakian haja barataan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakacil Didin, balalah terus, menang kita. Mantap. Berapa tadi, Pak? Skornya imbang. 5-4. Eh, 5-4, kita menang. 5-4 nih kita menang. Alhamdulillah, kita diberi kemenangan. Nah, itu. Nah. Kayak apa tadi terkait dengan skor hari ini, kemenangan untuk PWI Kalimantan Selatan, kayak apa? Ya, alhamdulillah hari ini kita, skornya berapa tadi ya? 5-4. 5-4 ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan PWI ini tambah kuat ke depannya. Oke. Itu harapan kita ya. Terima kasih. Ah, ini. Ya, Pak. Alhamdulillah. Iya.